हाय, हेलो दोस्तों, समदिरकुन राम राम, जय सेवा, जय गोंडवाना, जय पेरसापेन। ओके दोस्तों, नन नेंड इदु वीडियोत मुन्ने वायल कारणम मंता बदल इत्तेके मावा संस्कृत कायदांग अनि नेरुसन साटी इत्तेके मावरु बद विचारते इच्चजल कायदांग नेरुसितेर। अनि मरट गिरे अव कायदानु नेरुसीकट अनि उंडे वरुन वेहकटु, तोहकटु, तोहन साटी मरटु इव गोष्टीन नेरुसनाकी। सो, नेरुसन साटी उंदी विकिपीडिया एंड आने विकिमीडिया इनवल मंता। अदु तनगा मावरु कहिजानकु काम तुंगसेर मंतेर इत्तेके एडिट कीसेर मंतेर इतपु, मावा गोष्टीनुन अगा नेरुसन साटी लिहि कीसी इरुसेर मंतेर ऑनलाइनतगा। सो, अदेन विकिमीडिया अकाउंटनगा मरट बहान ओपन कियाना, अद यूजर आईडी पासवर्ड मरट बहान क्रिएट कियाना, इनवल इद वीडियोतगा मीकु तोहंतोन। ओके दोस्तों, सूड़ट इद वीडियोतगा। विकिमीडिया इनक्यूबेटर। सूड़ट दोस्तों, मरटु गूगलतगा विकिमीडिया इनक्यूबेटर सिलते विकिपीडिया पाता पज्जा हिन ओपन आंता पेज। ओपन आतनके हिंदक आक सूड़ा ना फोटोत बूड मूंद गीतो मंता। अगा अदुमतनके चीतल इन तोहंता ऑप्शन लॉगिन। लॉगिन आता पज्जा यूजरनेम अनि पासवर्ड पूसकिंता। मरटु यूजरनेम एंड पासवर्ड मरट क्रिएट कीमकी मंजे अदु ओपन आयो। ते मरट पूना मंजे लॉगिन आयले पूना मंजे मरट गिरे यूजरनेम आने पासवर्ड क्रिएट किया लागंता। अद बग्गे तेके हिदेन गने बूड सूड़टकी तोहंतोन। नन्ना मोदलु क्रिएट कीतोन मंजे ना पोरोडे। सूड़टकी डोंट हैव एन अकाउंट इंजर मंता। इत्तेके नेक इद विकिमीडियागा अकाउंट ओपन कीसी सिलेकी ते जॉइन आयोल मतेके गे अद मना इंजरे। अदुमता पज्जा क्रिएट अकाउंट इंजर वाता। अदु क्रिएट अकाउंटनगा username, password, confirm password, email address अनि कैप्चा एंटर कीसकुनु क्रिएट अकाउंट कीवल मनंता ते। इगे सूड़टकी दोस्तों, नन्ना यूजरनेमतगा नावा पोरोल पासी, तेके नन्ना ना पोरोडे तेनांतोन मंजे नावा पोरोल पासीकुन। आने हुड़ा बतल इंता बूडु डबदगा, ना पोरोडुन बूडु डबदगा। सूड़टकी दोस्तों, username entered already in use, already निमु इदु पोरोडे तेंडती इंजर तोहचर मंता। ते मीकु तोहन साटी नन्ना इदु कीसेर मंतोन password, confirm password, email address optional इतपु। आने इद कैप्चा अंदु। डबदगा पेरसा अक्षरकने मंता की अद कैप्चातुनु तान बूडे enter the text you see on the image इंजर मंता हुड़ा अगा एंटर कियाना, चिद डबदगा। आता पज्जा क्रिएट योर अकाउंट इंजर मंता। इगे अदुमतेके क्रिएट आंता। ते नन ऑलरेडी क्रिएट कीतोन काबट्टी नन मल्ल गे पासवर्ड पायमाकी, यूजरनेम पायमाकी मंजे। नेक्स्ट नन्ना लॉगिन आंतोन सूड़टकी। सूड़ा लॉगिन आता पज्जा यूजरनेम नावा पोरोडे इते यूजरनेम टेकीसर मंतोन। मिरट बद पोरोडे गिरे क्रिएट किया वच्चु। यूजरनेम पातोन। ये पासवर्ड। पासवर्ड आता पज्जा डायरेक्ट तान बूड लॉगिन इनवल मंता हुड़ट दोस्तों। लॉगिन ऑप्शनतुन अदुमता पज्जा ओपन आंता। चलो, ओपन आता। सूड़टकी दोस्तों, अगे उंदी पेंसिलता गुर्तु मंता, स्टार मंता, WP WSG। इत्तेके इके नावा पोरोल इतपु 100954। Home, random, nearby, settings, watch list, contributors, इत्तेके मरट एडिटिंग कीवलिन। Set WP WSG as your test project ఇత్త తపు. తర్వాత లాగౌట్, లాగిన్ ఆతోన్ మంజె లాగౌట్ కీవల్ పజా వెహంతోన్. సూడట్ కి దోస్తో. ఉండె వాయ్‌వల్ వీడియోత్‌గ మరాట్ బతంగ్ బతంగ్ ఎడిట్‌నగ ఇరవచ్ ఇన్‌వల్ గిరె వెహ్‌వల్ మంత. తె ఇద్ వీడియోత్‌గ నన ఉండె వెహ్‌వడ్ పొరొ మీకు బతయ్ అర్థం ఆయ్‌వకె పూస్ కీయవచ్చు. పేజ్ ఇద్, డిస్కషన్ ఓపెన్ కీతోన్. డిస్కషన్ తగ సూడట్ కి నాకు ఇద్ వికీమీడియాతల్ నాకు లింక్ సార్ కీతోర్ సిడం. Kiran Sidam in topic, Movement Charter Kolami Gondi page creation link. దంతేశ్వరి యాయల్, గోండిత చొకోట్నంగ్ గోస్టింగ్ తయార్ కీవల్ గోటుల్ సాల. ఇగె అదుమ్, తాన్కు పక్కత్కు మూంద్ చుక్క మంత కి, గిరె అదుమ్సి మరాట్ ఎడిట్ కీయవచ్చు. తన్వ దొస్తదన్‌గ. చాంద బయ్యె. ఇద్ యాడ్ టాపిక్ ఇన్‌వల్ ఇతెకె తన కిరణ్ సిడం టాపిక్‌లుక్ దొస్తోర్, పొరొడంగ్ అవ్ టాపిక్‌లుక్ లిహి కీయవచ్చు తప, మరాట్ గిరె యాడ్ కీయవచ్చు. అని ఆతల్ ఉండె మాకు ఆలోచనత వాత టాపికున్ మరాట్ గిరె క్రియేట్ కీసి సేవ్ కీయవచ్చు. సూడట్ దోస్తో, ఇంగె ఎడిట్ ఆప్షన్ మంత, సూడట్ కి, మూంద్ చుక్కన్ అదుమ్త పజా ఎడిట్. అగ మరాట్ మల్ల అదుమ్తెకె ఓపెన్ ఆంత. ఎడిట్‌నగ దాకట్. తాన సూడ దంతేశ్వరి యాయల్ ఇంజికును యూజర్ కిరణ్ సిడం, యూజర్ టాక్ కిరణ్ సిడం ఇంజి మంత. జస్ట్ తన టాపిక్ దొస్సీర్‌తోర్ తపు. తన గురించి క్లియర్‌గా లిహి కీ సిలొ, జస్ట్ లిహి కీలె రెడీ ఇర్‌తోర్ తపు. అగ సూడట్ కి, తె మరాట్ గిరె లిహి కీయవచ్చు అగ. అని తపు, తె మాకు టచ్‌నె మత టాపిక్ తనకున్ గిరె ఒడ్కి మంత తె మాకు ఉండె తనగటల్ తె మాకు ఉండె వెల్లె ఒడ్కి మత టాపికున్ మరాట్ యాడ్ కీయవచ్చు అగ. ఓకే దోస్తో, సూడట్ కి. సెలడ్ యేడుంగ్ యాయక్. గోండి ధర్మతగ సెలడ్ యేడుంగ్ యాయక్‌న బయ్ వెల్లె సాయ మంత. మంజె ఇగె వేరి లిహి కీసిర్‌తోర్ తన్వ కిరణ్ సిడం. సో ఉండె తన కంటిన్యూ కీలె మంత. అగ కంటిన్యూ కీత మెసేజ్ కీమడ్ ఇతెకె మరాట్ ఉండె సదువ్, సూడట్ కి వాచ్ కీలె ఆందు. బట్ గల్తి మతె మరాట్ గిరె క్రియేట్ కీసికును మల్ల తాన ఎడిట్ కీసి దొస్సవచ్చు. ఓకే దోస్తో. సెలడ్ యేడుంగ్ యాయక్‌న దొస్సీర్‌తోర్ తన్వ. మల్ల ఉండె ఇద్ టాపికులుక్ ఇత తప, టాపికులుక్‌నగ ఎడిట్ కీలె రెడీ మంత తప. యాడ్ కీలె మెసేజ్. ఓకే దోస్తో, హీన్ మంత. అదె మల్ల ఇవు మూంద్ లైనింగ్ మంతాంగ్ కి నా ఫోటో బుడ్, ప్రొఫైల్‌తున్ బుడ్. అగ హొతెకె లాగౌట్ ఆప్షన్ ఇంతక్ మునె మరాట్ సూడ్‌తపిన. సూడట్ కి. లాగౌట్. ఓకే దోస్తో, సబ్మిట్ పావల్ గిరె మంత. లేతె లాగౌట్ ఆయు తపు. లాగౌట్ కీతెకె కామ్ మారంత. ఓకే దోస్తో, ఇద్ వీడియోత్‌గ సూడ్‌తిట్ కి మిరాట్ గిరె హీను వికీమీడియా ఇంక్యుబేటర్ ఓపెన్ కీత పజా మీకు బదయ్‌తె గోస్టి కరె మంతయొ అద్ గోస్టి మిరాట్ అగ ఎడిట్ కీసి లిహి కీలె అవకాశం మంత. అని మా వాయ్‌వల్ పిడిత్కు మరాట్ వెహ్‌తపిన అని తోహ్‌తపిన కీవల్ గిరె అవసరం మంత మంజె. ఇద్ వికీమీడియా యూజ్ కీకట్ ఇంజెరె ఇతెకె ఇద్ వికీమీడియాత్ ఇందకు మావ గోస్టిన్ నెరుసీకట్ అని వాయ్‌వల్ పిడితుర్కు తోహ్‌కట్, అద్ విచార్ బాన్ మత, సంస్కృతి బాన్ మత, మావ గోస్టింగ్ బాత మత, మరాట్ బాన్ వడ్క్‌వల్, మావ భాషతున్ నెరుస్వన్ సాటి ఇద్ ప్రయత్నం ఆసెర్ మంత అని కీసెర్ మంతెర్. తె మరాట్ గిరె ఊర్కు, మరాట్ ఊర్కినొ లాయొ, మరాట్ గిరె సొంతంగా లాగిన్ ఆసికును ఇద్ నెరుసీకట్ ఇంజెరె ఇద్ వీడియోత్ ఇందకు మీకు నావ వినంతి కీవల్ ఆంత. ఓకే దోస్తో, మిరాట్ గిరె కీమ్‌ట్. అని ఇద్ వికీమీడియా లాసి కొన్ని క్లాసుల్క్ మనంత, అయితెకె మరాట్ బాన్ ఓపెన్ ఆయన, బద్ బద్ ఇసర్‌తె మరాట్ ఉంది సోయి లిహి కీసెర్ దాయన, బద్ బాతల్ లిహి కీయన ఇన్‌వల్, హర్ ఆయిత్వార్ నేటి పొడ్ద్ రేక్‌న 8 బజెతల్ 9 బజె వేరి జూమ్, గూగుల్ మీటింగ్ మనంత, గూగుల్ తగనె మరాట్ ఆన్‌లైన్ మీటింగ్ మనంత తపు. అద్ ఆన్‌లైన్ మీటింగ్‌నగ వెహంతేర్ అని తోహంతేర్. సో మరాట్ గిరె సూడ్‌కట్ అని మరాట్ గిరె మాక్ ఒడ్కితంగ్ గోస్టిన్ నెరుసీకట్, లిహి కీసీర్‌కట్ ఇంజెరె నావ వినంతి. తె రె దోస్తో, నన ఉండె వాయ్‌వల్ వీడియోత్‌గ ఉండె మరాట్ బాన్ లిహి కీయన, బతత్ గురించి ఇన్‌వల్, వాయ్‌వల్ ఉండె ఉంది వీడియోత్‌గ వెహ్‌లెన్ నన కోసిస్ కీంతోన్ ఇంజెరె ఇగెటల్ సమాప్తి కీంతోన్ దోస్తో.